Nessa dydh Skians 2016 re worfennas dhe Bennskol Tremough ogas dhe Bennrynn. Moy es 30 person eth di ha dhedha govenek dyski taklow nowydh war destennow an taves. Hedhyw, yth esa arethow gans Doktour Jon Mills, Professor Nicholas Williams, Linus Band, Doktour Ken George, Elena Bermani, Deborah Arbes, ha Loveday Jenkin. Ken George a gewsi yn kever dehevelepter sonyow kepar dell veu kevys yn lavar Piw yw a lew war-tu ha'n blu. Ev a leveris dhymm bos pur a les ganso an keskussulyans. Meur a les dhymm dos ha goslowes orth tus skiansek, ow ri aga thybyansow a-dro dhe hwithrans Kernewek. An kaletter gans ogas pub huni ow tyski Kernewek yw agan bos agan kynsa yeth Sowsnek. Ytho yth eson ni pub prys yn-dann ow prederi yn Sowsnek. Hag dres oll gans raghenwyn, henn yw prepositions, nyns yw pub prys an keth onan devnydhys yn Kernewek hag yn Sowsnek. Ytho ni a wra kammow, ha da yw goslowes orth Jon Mills, re beu mires yn funys orth an pyth a vedha skrifys yn tekstow an osow kres. Yth esa Professor Nicholas Williams ena ynwedh. Ev a arethas war desten an fordhow a leverel an ger gans an styr Sowsnek when. My a gavas meur a les y'n kynsa le y'n paper a ros Jon Mills dhyn ow tochya an, pyth yw an ger, an kolm ynter ragworransow po prepositions arbednik, ha'n verbow ha geryow erel. Henn o a les, saw ny allama, pyth yw an ger, ny allama egeri oll hedna obma dheragos rag an keswel ma. Ha'n second tra o a les dhymm o an paper a ros Linus Band dhyn ow tochya an chartour na, ha martesen, wel, ev a gresi martesen bos nebes Kernewek, hen Gernewek, kevys ynno. Ny wrama omakordya ganso, saw a les o bytegyns. Ha ty a gewsi ynwedh? O, my a ros ow faper vy kepar dell wrama keniver bledhen. My a gewsis hevleni a-dro dhe'n when, pan, ha'n amseryow, tenses, ewn dhe usya gans an ger na. An areth Deborah, yth esa pur dhe les, ow kewsel yn kever an yeth sy'n byw, yn le an yeth yn termyn eus passys. Skians yw pur dha dell dybav, Matthi. An kewsel na dhyworth an benyn na yw pur dhe les dell dybav, drefen bos an keskewsel yw a-dro an yeth bew. Ha henn yw tamm dyffrans dell dybav. Yma lies arethow pur dhe les omma hedhyw. My a wrug klappya orth collocation rag Gerek, hag pur dha yw genev an areth Nicholas Williams, Professor Williams, o pur dhe les, ha dhe Deborah, hag awedh dhe Ken George, yn kever yw, ew, al, o, hag an passi. A wodhes leverel an lavar na? A, na. Ny wrug vy dyski meur, marnas bos kemmys ragon ni dhe wul. Henn yw an dra. Diskwedhys o oll an tollow yn agan skians, hag yma kemmys dhe brederi anodho, dell grysav. Restrys yn ta o gans Jenefer Lowe ha Garry Tregidga, govenek yma dhe lies huni bos synsys arta.